Moilan te dam mei, üwang ne, moilan üsei te, Kahwang yayang salam jai ne tamnang. Tenyih teman phei, Kahwang ngao tem hanlak jingne she, hipak ümei tao ok penan jingne she, Kahwang te minyong pua mongmei ya yahnang. Tenyih teman phei, shokno Kahwang ngao tem hanlak jingne she, hatüo ke tamnang. Yaphanlak jingne yahpu text, James üpong 2 üleng 14 mepu 18 ngoiye. Ükeng nyu ne, ütinglakpu hei toishao. Taowe teman phei, yaphanlak jingne yahpu text, moilan yejipe, verse 18 hatüo ke inang. Hüyangpoi kahta ütam me ilak, nang me ütinglakpu ngohnang, hüyange üme toishao ngohnang. Nang toishao yo me, nang ütinglakpu üte haopha, hüyange taowe, ü toi kaiye, ü ütinglakpu nang te haopha ning. Tenyih teman-a, sa sa she ipu kahtoknyu, instant world me ching nyoinang. Üne kahtalan-e-o, teman-e ütinglakpu te, nyih jai she, tokaleinang. Teman-e ütinglakpu, teman üyin me proof ne menge, saki ne menge, ngehunang she inang. Kahtalan teman-e konnyüopu te, engteki she inang. Sapa iman-e, numan-e ütinglakpu haopha. Numan-e ütinglakpu ngehunang she inang. Tüokhei, teman-e ütinglakpu, teman-e konnyüopu, teman-e ngaopu me sa yeji. Hüyangpoi, yoi üyin me, keme, haolak yonge wongpong ne mengpu, juwe hipak ja ne mengnang. Aope teman-e James üpong 2 üleng 14 te leitailak kei. Üje heinaolan, kahta jai ime ütinglakpu ngohnang she ima-a. Hüpoi, ime toishao yenang ma-a, hanghi kao. Tüopa ütinglakpu-e, yintampu oklak-a, she James kaiye hatüo ke tongpu ngenang. Ütinglakpu toishao yeompu ne meng ma-a, hanghi kao, she ipu ngenang. Aope teman-e New Testament lai te leitailak kei. Toishao hei ütinglakpu jeng me, James sa yeji hüyangpoi, lampu Paul kaiye-o, Ephesia üpong 2 üleng 8 mepu 10 ngoiye, leiwan ne tao me ngenang. Hangjingne, shüpshe ye ütinglakpu kaiye numan yinnang. Hatüowa Kahwang hünghao, yoiye okpu yeji. Teman-a Kahwang yaktoi, Jesu Khrista me, toimei linglak jingne linge ngaiyangki she ngenang. Hatüo me, yintampu-a, shüpshe ye ütinglakpu kaiye. Jesu Khrista shüpshe kaiye, she yonge ngaipha ngenang, through grace, toishao kaiye yeji. Hüyangpoi, Christian kahtalan-e-a, toishao kaiye, yoiye ütinglakpu, hao tamlak ngohnang. Toishao-a, teman yoiye ütinglakpu te jane yepu ngohnang. Faith response. Hangne she ima-a, nange Jesu te ütinglaknang shepa i. Hüyangpoi nang me Khrista nyoi ngoh hango yenangpu ne meng ma-a. Nang üyin me jaileipu hango yenangpu ne meng ma-a. Nange mengpu hatüowa jajang japu. Nange ütinglakpu te tonglak ngohnang. Nang me ütinglakpu ngoh ma-a, nang üyin me hao tamtüoh. Nang yongpu toishao me, nange toilingpu nyoi me, kahtalan-e shingne tamtüoh. Leppu ja me, win jaipu me, khakshuwe toilingpu me, yoi toishao me ine nyaipu phei lingpu me, kahtalante hao tamtüoh. Nang me ütinglakpu ngohnang, hüyangpoi toishao yenang. Toishao yenangpe ütinglakpu, hatüo kihpu ütinglakpu te, James kaiye ümang she ipu ngohnang. Hatüo me James kaiye nyanpu te leiwante, kahtalan ngao me sa nyüowe, ju me sa ngaowe, yoiye ngaopu kih-e, yoiye nyüopu kih-e, yekem okpu, hatüolante ipu ngenang, hatüolante mong te yehupu jeng ipu ngenang. Aope teman-e James üpong 2 üleng 20 te leitailak kei, o üngapa kahta. Toishao yeompe ütinglakpu ükeng she nange shinghunangke-a, ilakpe hatüo me-o, James kaiye tongpu ngenang, ütinglakpu toishao yeompu te, üngapa she nyikpu ngenang. Hatüo me teman-e, ütinglakpu hangke toishao me hao tamlak, hatüo jeng me, ülam nyi te, japhei me ja she hatüo ki leita ya. Üwangpa yaphan me, yoi toishao, ütingpa me khakwange lingpu kaiye. By being faithful to your work. Aope teman-e Titus üpong 2 üleng 7 te leitailak kei. Nang nyingnyingke, shemen lamphi me, toimei leppu ümei nange nyüopu me, lanyikpu, wange ngoiye taipu haotüoh she inang. Hanghi toi ne jiyapoi. Yongpu toishao yeji ma, shoipu toishao ne jiyapoi. Yoiye lingpu toishao lili me, leppu ja ne menge, ngaoting iye, lanyikpu phei toi linglak jingne ipu ngenang. Kahwang-e temante yoyo lam me shaoshanlak jingne nyiknang. Ütam te konnyüopa ne, ütam a doctor ne, ütam a government officer ne, ütam a nyiyompa ne, ütam a missionary ne, üne yoyo yaphan me üjupa ne, woinyu woipa ne tenang. Teman moilan missionaries ngohnang. Kahwang shongshonpalan ngohnang. Teman Christian kahtalan moilan a missionary ngohnang. Missionary ne yemengpe yoi nyingnying te taowa Christian she ipu aope-o yo-oklak. Teman moilan yoi ngohpu nyoi me yoi yongpu toishao lili me Khrista saki ne menglak ngohnang. Kahtalan-e nanga hangkipu kahta ishi she nang toishao kaiye shinglak. Nang office me shotwante, yoi toishao me yongwante, Khrista nyoi ngoh aope-o piye tawin. Nang te nyinge tampu toishao khakshu lingtüoh. Nang üyin me kahtalan-e iya ya üting me Jesu Khrista penyang she shingne tamtüoh. Teman-e Kahwang a yopnok me sha ngohpu kih-e tainang. Yopnok a atte aope ngaiyahpei, yoiye taipu kih-e ngoh, hei ngohhu tainang. Jesu Khrista yopnok me sha ngohne ta tamha. Yoi noksa me, yoi jing toiling jong me ngaine tamha. Yopnok me latyange ta anga hüyangpoi yoi üyin me ngaiye kahtalante ngene tamha. Tüokhei, phenne phapu phei, kahtalan shaoshanpu me, nyemmeipu me, ngaoshaopu me, nyih jei üyin me nange ütinglakpu kahtalan-e ngene tamtüoh. Kahta nyuha te shaoshanpu a, Kahwang shaoshanpu ngohnang she taipu juteih teman-e aope-o tapiha. Nyi shepupa me, yoi te nyinge tampu toishao me nyemmeipu phei, üne ngaoting me yongpu kaiye, by being honest and truthful to the call of duty. Aope teman-e Ephesia üpong 6 üleng 7 nga te lei tailakkei. Tüokhei, ngaolai ngaopu winyange kahta lili yoi yoppi phei ngaote ngaotüoh she ngenang. Lo lam me ngaolai iye yeji hüyangpoi yoi toishao me yongwante, nyemmeipu phei ngaoting toiting me yonglak jingne henge tampu ngenang. Yelakpe aope teman-e Luke üpong 16 üleng 10 me lei tailakkei. Aowe üjoi ha te monghümnang, ite üyongpa me-o monghümnang. Aowe üjoi ha te ye-i yeshi, i üyongpa me-o ye-i yeshi. Yoi toishao üjoipa ne mengyahpoi, yoi toishao phenne phapu phei linglak wongpong ne mengnang. Üjoi ha toi me, nange monghüm me toi lingpu ne mengkema, kahtalan-e üyongpa toi me-o kahtalan nangte mongha tailak ngohnang. James üpong 1 üleng 16 te lei taiwante, kahta ütam me mongjang lo lam me tamyange, yoi yi yetik okpe, yoi nyingnyingke ütinglakpu kahta she taima, tüopa kahta ütinglakpu wanglam jajang japu she inang. Mongjang jaoshapu yenang, üne yoi yi yetik okpu te, yetik okpu ne mengma, yoi ütinglakpu jajang japu she ngaipha nge-oknang. Üne, aope teman-e nyi shepupa Korinth üpong 8 üleng 21 te lei tailakkei. Hangjingne Youngwanpa shishao me sha yeji, hüpoi, kahta shishao me-o hanghe shemeipupa, tüopa jingne teman-e tainang. Teman-a müke yengepu Kahwang te monghümnang, hüyangpoi teman kahtoknyu me kahtalan pei jing nyoinang. Yoi shangyang, shangyahpoi ngaoting phei kahtalante meilakpa me shaoshan tüoh she Paul kaiye Korinth bumeinok te henge tampu ngenang. Üne Kolosi üpong 2 üleng 23 te lei tailakkei. Hanghe yin lingyahpei, mongpha lanyikpu phei, kahta-a ngelak jingne yeji hüyangpoi, Youngwanpa jingne she phenne pha lingtüoh she ngenang. Yoi shangyange toi lingyahpoi, kahta nangte ye-i yeshi ne ok, nangte minyong ngampa yepha ne ok, hüyangpoi Kahwang mükshao me liye, shaoshanlak jingne she, toi linglak jingne she, lampu Paul kaiye Kolosi bumeinok te henge tampu ngenang. Tüokhei, teman me Khrista kenpu toishao me hao tampu, ütinglakpu ngohlak wongpong. Taowe nangte kennang hangne Khrista üwangne üte kennang she i okpu ütinglakpu wongpong ne mengnang. Taowe nangte jamshining hangne Khrista üte üwangne shipshi hao tamyangki she ütinglakpu hatüo wongpong ne mengnang. Taowe nangte jampha neng hangne, tao shaoshiye napu yaphan me ngohwante, Jesuwe üte jamyangki she i okpu ütinglakpu wongpong ne mengnang. Nang me ütinglakpu ngohma, nang me kenpu kaiye, shipshi haopu kaiye, toishao me hao tamtüoh. Üküm ne, tenyih teman jamloi she mengpu kahtoknyu, ütahpa me lo lampu, yoi jingne hei khot te taipu, ngaolai ipu loipu, ngaoting toiting yenangpu juwan hipak ja me teman jing nyoinang. Tüokhei, shaoshanpa ümeipa ja, yaning yeshepe, yoi nokpu antanpu, shaoshanpa ja ne mengha. Yoi yongpu nyoi me wangngai ti tamha. Üne, hüm kaiye hahying wünge tampu kih-e, kahtoknyu te wüng ümei ne mengha she halan kaiye henge tamnang. Jaipulan moilan te Kahwange moiman.